Hôm pơtăng kơ tơngah. Hôm trời. Ao mbông lĕch tĕk cheh dơ. I thuê ma tăng, may măt lăng anh tăng tor lah dơ. Bơ mŭp nă. Ntơm ja bri ung pi dơ, ma mha dơ. Ok. Anh lah sŏng dơ glan dơ, anh bơ mrê mrê pa hao. Kan. Ô. Vui. Không biết ntông chông ai. Tôi hút ra là ntông ngõ hùa. Hold on, bro. What am I being stupid? Sao mưng ngăn phượng mah. Ntông măng. Anh đắp cái chuông mà nó bạc khăn hả? Hơi, ntông pơmăng hả, anh Uênh mà. What's the best slide down? I'm trying to help you, bro. Ủa, con ếch nó bự à. Cái đi bà. Cái đắp mà nó khăn mà cái đứa thợ tôi nè. Cái nó cũng hấp vào trong khăn, nó vào trong ăn mà. Mô rồi, mô rồi. Con ếch, một lần. Nchăl ta ja kŏ geh ƀar he. Ma sa măng rkah tơ nha. Lăn hăm mgăt. Ntŭk măng rkah he, hơ he. Rkih nê, tơm nă, tơm nă tơm. Rkih. Ê, mra, mra, chụp. Nă. Đấy. Pơn tơm ja, bana mô ba. Ja ba. Ja rbŭt rsoi, tră. Hơ moh ba. Tam jŏk, tam đung. Hôm du mbor, pơđing ta, kêng dek cha chor ta. Ăn tingoa hŏngoa ta, ăn tingoa de hŏngoa. Ba là chỗ tôi hả? Hello, right here, bro. Where my hand is at, right here. Rồi tôi mà thì. Qua phòng ba là ít hả? Ba hôm tông đung, ba hôm tông ở đêng tay. Come on. Good. Sao sao? What me want to say, say to you? I don't have a say. Du rưn run bôk khai prăk rong, mấy triệu ở Việt Nam. 10 triệu. 10 triệu. Là lẹ, tu 20 triệu đúng không mày? 10 triệu. Mô pơtăn prăk kơ dê pa, ay hiu ming, Yuăn, Chĭn, Drôn, Yuăn đa. Hai Bunong kol gem mô gĭt, rĕ pơtŏ piăt dah ăk lôch, rĕ tay. Hơ pa. Hả? Ay na lah ay hiu hai bu gem lĕ, mưh piăt tay, rĕ tay, ntơm tay, hơ pa. Lah phrai tu mô gĭt tĭng na prăk. Ơ, ndơ pa dô. Hi atmate. Nây pa tam, đă pa dô me, na đung pa dô me tê. Dô tĭng khai prăk pa dô. La ndô phe công viên tâm dô chơ, na, na, chơ tăch da, tăch ya dơ. Chiki hơp theo mah. Ndô tâm mâp tăch. Bri Hawaii. Tăch bri Hawaii, bri na, bri Kôrê na, ndô gôl dak đa, na. Ơ, hai ăp ntil may. Ôm dơi mse prăm su yot mblang, bah lôch ai ơm su. Bri rong rong ram. Hai kol ge bor ai mram lah. Wah, ya. Rbŭt rsoi tră. Mâ ndơm me ai keh dê pa. Lĕ kăp nă hă. Lah têng bor ke krĕ ha. Mâ pa blau kăt blau chuănh. Ƀă ăn manh lăm mă schilă. Ăn ma ăn. Manh loh mi ngô mi chuănh. Kơ helh may. Kăt lah thong hơ pơ. Tao tao bănă tâm dăng may bănă tao tao de. Teng bơ nâu me pơdah hơ hă. Fix it again. Fix it, fix it. Damn, shit. Na hôm du pŏng pơđing hôm pơđa may. Kaô mi. Hôm pa hê i kŭt. Sa lor nô du, khay jan jay du năm ăn phêm prêng bơh may, kôl ge bơh may. Du năm mâu pa lôch jan jay, jay nhih jay kuŏng. Mâu tu al bơh. Ôi, nkeng hơ. Tu bu ai tu al bơh. Mâu lôch mbrem mbrem. Kre kre măt. Kre măt ndơ năm ta. Tu nar, ntơm lĕ rngôch grip pah pah. Ndơ tor ai gre. Ntơm ai hiu nkrŏng njŏng. Sô ai tâm bri bar ntuăt. Ntuăt klach bih njŭk nhăk lơh. Ma pôn ta bri tâm da ƀăt. Chụp phim nhật chết. Ôi, chọn bưng người lóc, người lóc. Na ma pô bơh. Bung biêng ria tâm lơh đah kang. Ok, lu anh à. Một tóc là không ấy lo mày. Nè, tông nè. Mà tông không ấy. Tông trên này là. Sắp đến đây, đây thì là để trắng đấy. Mâm ăn. Rôn nhôn loh kan neh. Kât đah se, se bah he ma bơh blang may ta kât hên jê prăp tu may. Kât lor ngô bơh njôn tu ƀăt hên dâng tanh pơđing. Bơh neh. Mâm ăm may dâk bri ta ngor ta mleng kôl ge ta glung tu may. Anh bơ nhuây đó bơi. Măn dơ bŭ ma bơ nguay nhỉ. Anh bơ nhuây. Anh bơ bỏ. Mà anh pa lĕ mà. Pa phải cũng quăng lắm ê. Ha, kât prăk đăng mơ pa. Thì anh làm họp. Nguay là nguay uênh. Pa lưng qua qua tê, phải. Nai bư bhang pa. Nai, nai. Rgô ta glung, rgô ta ngor, ta anăp. Ăm pôn mpôl Việt Minh Kôl Ge bar may. Hên rê ta nê. May ăn ăm ta nê, may mpôl kon sau bum lŏng ntŭt moh ta nê ta may. Păn ting riêng na gŭ nê. Păn pung nê, pa gung, pa Kôl Ge bar, sau Việt Minh nê nê. Ndơm kon Bunong he tôp prah suah nê. Nê, he tơm tơm. Phên rŏng pa dâng hơ mâu. Nê, he tơm pa hơ đŏng. Mà thưa pa, anh tiếp tâm phim nê, cô trốn hả? Bạn ấy là trốn hả? Ndơm, hep kông a bri bông kia cha kông. Nê, kơ ta mpôl pe tâm rel nê, mâo mâo pe na ta bơh. Mhe năm bơkai ta, mâo mâo pe bon na đa, pe ai cách mạng ăm Kôl Ge ta. Tâm hơ mâo. Mpôl nê. Sau tât ta trung ương, hên bơ gĭt nê. Ndơ hơ có quyền may ăn tâm, yê quyền ndrăng may ăn tâm thôn tâm xã hơ nê. Sôm bơ hơ tâo hên bơ gĭt yơ hơ, rlêng du dêl hơ yon dê in rngôch tâm seh tâm panh tâm, nê tâm da ngor da nê nê ta. Nê phải panh klai anh nê. Ha, nê ha. Tôi biêp. Pram trưng panh. Lâu tât trung ương hơ pra bơ gĭt hên bơ panh. Nê, hơ. Bơ đam panh. Yên bơ. Pra hơ mơ nau tâm đơm. Pram pôn hơ, pram hơ lah pra. Pram ta panh. Bơ hơ yơ panh. Mà lăng hên lăng hang ăn. Công an hên đê, công an Bunong hên đê dâng gŭm đê. Bơ pom pa khư he he. Công an Bunong đê dâng may. Mon anh Phiu may. Đại tá đê may. Tay anh Dô đại tá may. Khuyên đôi đê he, khuyên đôi hên Bunong dâng. Kon như kon đại tá. Ndơ hên pa đại tá. Mô pa iăt. Mà may cô anh ta may. Thôi sơn ta may. Mà hơi đại tá dâng. Bơ pa iăt nau hơi đại tá hên pa. Kon dâng đại tá dâng. Hơi po kon thị may. Mà mi công an hơ. Hơ klai dâng. Mon ta ma hơ. Đại tá may. Hơi kon. Mon anh Phiu đại tá may. Kan Việt Minh đê pê hă? Lĕ ma klai anh Dô đại tá may. Thì hơ ngăn nê kuông ta nê may. Hên, kuông ngơi, nhưng mà phải bơ ta dong. Kuang hên bơ phải chư hả may, nau phải dong dong brôh mốc. Rnha hên, nau khlay ta bơ geh. Nau khlay may. Đúng không, long tôi mình đã đại tướng. Đại tướng Bunong pa. Đại tướng Bunong may. Bơt may, trung tướng may. Ngăn nê, ta bao phi seng ta. Hô, ndah si bưng. Có kan bay ta tam ta cái mưng cái. Phi ta pa gŭ hả? Hơi tâm lah, thì hơi tâm hoạt động. Mình hơi tâm chanh đa mpôl cái khi mà. Mới tâm chanh pa, pan tông anh ta. Thì ngăn cái khi ta ha. Jên dâng, jên ta bao phi sa nê. Ai cà phê. Ai cà phê ta mà. Tâm bri ha hơ. Tâm bri ha. Đang ngon. Ngăn ta bu. Mà ta yăng cà phê ta ai kơ lê cà phê. Ai cà phê ta ha, ha mình đã rup anh ta du hay dum lum. Cái rup ta. Ta ôm đi ta por nê, ta ôm đi ta por nê. Ta bay anh nê, anh ta rê rê khát đó. Ôm chum men hả ta? Bơ, pa ta ôm ta. Nô na ôm tâm bà pot. Bơ. Lĕ ta ma. Na ma chok ngiêng ngiêng. A ta ai cho tăng tinh tăng tinh chụp. Ai ta bơ pa ai chụp. Ai chụp. Chuyên đi ta, chuyên đi ta. Bơ pa ký tăng, thăm mà dâng ký tăng pa, chuyên pa ký tăng bơ pa ai kan. Ta mà cho thằng Liên Hiệp Quốc, Thái nhận thi. Thì hơ mà. Liên Hiệp Quốc không biết đó. Hăn cho hớp mà Thái mà. A kai mbơ dâng meng ko ta a lĕ hơ. Kê ma kon sau a kai mbơ gĭt gĭt. Mà ta lo ta ma ta may. Ta anh ta đây vì mi đó. Vì mi. Ta lư anh vì mi ta tăng lư tăng lư ta đi tăng hơ. Pa chu chua may. Lư ta đi tăng hơ lư ta ha. Sai mum nê. Vơ hơ ya ơi ni ai ơi. Nê. Ni ai dah, pa lơ kơ sai pa. Mà hơ pa ti ta ai. Anh jin tâm Việt Minh hơ. Anh tập hình pa, pa anh pa jet. Ngăn nói nhân pa jet tông nha. Tập hình ta. Đã tâm pa ta ai kan tâm sân bay. Ngăn anh ai kan sân bay nê mà. Hơ ta ai kan ta hơ ma. Ngăn ta pa jet. Hăn chụp phim ta. Hăn ta ma quay phim ăp til. Hăn ta rê ta lôk đăp ni. Hơ in ban chai ta ơi. Ni ta lôk chai pa dăl. Bơ mô pa nau tâm tôp tôp pra hơ. Tôp ngăn. Chai pa dăl lah. Hăn ta si tâm phim prăng hơ jai hăn pa til. Lơ ma ê ta mưng ma. Mưng ta, bi hiệp mưng ta. Kê. Chụp pa rup hê ta. Chụp hê pôn ê ta. Meng ta, kê kê hê ta. Nda ăt ta bơn thong hê jing ma tip pa rup ê mơi. Ta chụp hă, chụp hă rê. Rê jên hă bơ ngăn năm 2000 ta. Ta rê, rê ta. Lôk ta hê may bơ ba, lôk ta hê. Pan to pa ka hê. Chai ni ê kuang ngăn. Bơn thong. Nti bơn đô hình ta hơ. Đang lôk lôk âm ni ngăn. Hê đê ta pê ôp, ma pa đan chai chai. Ma pa chai chai ma chai. Nai chai, chai. Ta tâm chanh, đa may i kon chai pa. May ka tŭp, na may pa kăp anh tŭp tâm klong. Ta na kon Thái, may pa Thái. Hên gĭt ngăn ta may ta tŭp bi Thái tông pa. Bây giờ mô, tŭp bi Thái. Âm bri hai bơh hui Kôl Ge, bơh Yuăn hui pa tê trinh tât ta Sài Gòn số tât ta bri Thái, ta bri Bunong dê hui pa na. Kôl Ge ta. Lĕ hên tô bi heo bơh blau may lah may. Sa, nô bơ may păng nkoch bri ta đê dôl pa ai kan i dôl dôl. Hôm ai ăk dâng nau nkoch păng bơkai mbơ. Mbrơi mbrơi, bơkai mbơ i dôl hơ pa srôih dâng kan drel. Kê ma lĕ nau păng nkoch luh ta bơh. Ta nam dâng, hanh ma ta. Mpôl la, mpôl drôn dâng, mpôl la, bi hiệp mling bơh, mpôl Bunong he nam ta bri tâm khet i nă. Nanh ma che bưm lŏng ntôt Kôl Ge dâng păng nkoch bri he ta đê hê. Yor rah nau rêh jêng Bunong ta. Hê tê prek gă rat glot tĭng kơ dô. Dăn hê, min drel dŭ nsum kan drel. Ma kan kon Bunong he ndô hơ. Nô bu pe păng nkoch ta đê mpreh lih muih hơ. Lah ueh hơ may tai srôih. Tâm lĕ nơ ai kan nă, nơ mô. Lah ueh mô. Năm kăp unh may srôih, tâm lĕ nau kan may. Anh pa mê, pa ba chi kôm mê, lah ta hăn lơ sa anh. Mbrơ mbrơ pa, anh mơ dâng mê sơ. Nhưng mà tần thôn nó kita tebu ta heo. Mơ mô, lah ueh may. Lah ueh may. Ô, nô pe.